Ndakwira ndaunota nkiratha ng'o. Mbiro timenya. Timenya. Ikathima kamuruthirio. Okay. Ikathima kamuruthirio. Ii. Oh. Ehe. Wata ntai. Ndagwata. Karamba acaure. Karamba acaure. Irete mburi. Kucia. Kuru mburi ciakwa mbega inkingia ntwiga. Indi tene ikwari kajugu. Kajugu. Na ikwari na chimba. Ii. Kajugu riria kathire kurithia mburi ciako, ii, chimba yona kajugu kaina ng'ombe inyingi. Ii. Yamenya ng'ombe ino, ii, niyo ngutua kurijaga ino. Yamwira ntu munyanya tutume marithia. Ii. Kajugu kathi karithia ng'ombe yako yaciara, chimba ikegua ruritho. Ikauga kandi, "Ciakwa iciuciara, nukumenya kajugu kathurira chimba nchamba ntheri, kajugu gatigwa na ngoma." Indi ntugu ino ingi kajugu chimba kuthi kurithia. Ng'ombe guciara ya kajugu. Ii. Kamenya imunthi kwona ng'ombe ino guciara, ndiogerene akwa thigiri. Ino ya nchamba? Ii. Ndegwa. Ndegwa. Athi amwira ni akwa bairi, ii, niciarire muno. Amuribu, ii, kajugu nuje na ukira kuringwa? Ii. Amwira chachawa. Ii. Tonkithiria. Nchamba, ngaya ukairirwa nchamba ni ti akuringwa uu. Ii. Amwira tonkithiria era. Ira ti akwaniria kaya utige gwonkia. Kajugu akira ki kamenya muntu uju nkamwonia. Ndio. O ntugu itaithau, chimba yamwira nukumenya, kuri untu burajire bukwendekana kuruthwa raka, twiturae bachuchu na batata, ii, na bababa bene. Ndio. Kenda tutigwa tukari uu. Kajugu kamwira, "O, bukai. Utithi ukarithie ntigwa mburage tata." Ii. Kajugu kathi kenjerinya. Kenjerinya, kenjerinya, kenjerinya. Kaitha ng'ina. Na irio gekire rinyani. Amwira, "Ni untu munyanya ndutire ira ngugi urambirire. Indi iwe utigitwe ku." Ii. Chimba athia auraga ithe, auraga ng'ina, auraga murua ng'ina. Yeah, bonthe. Bonthe. Muntu muugi. Indi o bakari ugu. Ii. Kajugu kathikirie gatikuganirwa. Nuntu bwa kunyamara kurera ng'ina utuku, nuntu gaukuruka chimba ona ng'ina na aithitwe. Ii. Amwira ntu munyanya, "Twirutha ugu, uthi ukarithie ntigwa nciate muti uju, ngicheria maindi ma chuchu ndijenje namo tikwona ntundu igukura." Ii. Tigwa enjwe ng'ina mwaka maguta kiria. Athia muria, "Ena kantu munyanya guu nwenjetwe bwega." "Ah, nata?" Amwira, "Maindi manyokwa ti maugi." Ii. Amwira, "Nego ruuju uthi ukarithie." Na niu ntigwa ndijenje na maindi ma chuchu. Chimba yathi, ii, kajugu athi kurithia. Chimba yathukia maindi jeng'ara kiongo, nkurura, nkurura, nkurura. Auria arume. Inata, tugatura na muntu uyu anyamaritie uu? Kajugu kamwira, "Nukumenya, kuri untu bwega nkwenda kurutha. Ii. Inkwenda turie thigunku, teno twauma kuria nawe kibuke munthe." Ii. Amwira, "Ndi, ng'ombe era, nio kuuraga. Ntigwe twathinja, uthi ukarithie. Wakinya njirani na aria kuugi kithiene na inya, nkuthagania nkore ng'ombe." Ii. Muntu ta uu ubwirite kuria nkore ng'ombe. Ndio. Ba mama bathi, chimba yathi kurithia. Kajugu kathi kathakia nthairo tengi nkwona mukuru muna, arumite na athagana. Injiru. Ii. Atura muti mpang'a ithatu ta uyu. Ii. Komango yatinda yokeretue, ibithitue, ibithitue. Yathukia kajugu thaa ino, kamenya ni ndi mwiji ajite ndi. Ni ndi mwiji ajite. Ii. Chimba tirika, itirika na kithakani bata. Nijite kuria nkore. Nijite kuria nkore ng'ombe. Kau yenye itindau. Ah, ka muntu mutane arijaga, athiite kuria nkore ng'ombe arijaga iri. Indi kithiene eti aringwa. Tigo, igo, igo, igo. Amwira, "Ii, ntu munyanya atekera nkora ng'ombe." Atekera. Niegwetwe na muti uri mpang'a. Niakirwa maguta na yanjiria ucagaca. Atekera ntu munyanya, Chimba nuju na kiongo kiri iguru. Aruthite ogu. Kororo. Chimba mwira, "Ii, nkube ntu munyanya nkundi aruji rwi mwanki aruma muthuri." Bo. Bo, Chimba tiakua. Indi. Ii. Aukwira mwira ngo nyomba. Kajugu kethira bakiu, ndiona kumira. Ubu nabu nugwatie, nata ndarudende niu. Kajugu gakira ki. Gakona kumira. Ari. Gwakia rukiri mburi ciauna kiugu, ciathi kuria. Kai nyomba no gacubite ntu munyanya metho mathe. Matheri. Nuntu atiarutho bwega na mubithiri. Gwatuga ng'ombe ciaya. Auke gwakia, kajugu no gacubite ntu munyanya. Mbiti ii akuja, atire kwi nduti na ara ta antu baba utonga. Aja kija Chimba tu mukuu. Ii. Amwira, "Ntu munyanya, ndumia mwanki." Amwira, "Iju uju mwanki agu." Chimba athi auga, "Ah, mwanki ora nkarumwe nyama." Mwanki kana mbiti? Mbiti. Mbiti. "Mwanki ora nkarumwe nyama." Ii. Yathi, yakinya ara yamwira, "Ii, mwanki ukora ntu munyanya." Ii. Maita mathatu. Amuria, "Wa, ibwa mwanki kana nyama ino ciakwa kwona?" Mbiti yamuria, "Gwa, kaire nyama ino? Ti nyama. Imbi yo, uyu ino, uyu mukuu, no kuthukite." Amwira, "Ari, ti mukuu, kangitirite." Amwira, "Ari nu mukuu." Amwira, "Tarumara." Yarumwa ritho. Ta tonga arangi, atonga. Tonga arangi, atonga. Amwira, "Nugu indi?" Amwira, "No kaumagaruka tukari into." Anjiria kuria, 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 kuria. Kunguru ikaya. Kunguru yakinya nthi. Yanjiria kuruma amuria, "Ii, nego urire, urire biakwa gunkaruma biaku ri?" Amwira, "Ti nyama ino, nego imboru, ene mathunya." Utikwona? Ii. Makoi mamu, no ndi ya kuria. Mbitia, kajuga, juga, kajuga, kirugo, ii, wobibi. Ai. Indi, nukumenya ibarire nyama, nkunguru yabera ithuranani bwinthe. Mbwire tukaria mathunya kuriku? Kuu iguru. Nyamu cia muntanira muturuturu gwata. Ii. Urongi akugwata njara. Urongi twetie tukaria mbi? Mathunya. Egukinya nara nti, baina ntongu na kitheti. Arukie ntongu. Nukwona nthiguru, ii nkwona kingirita. Nukwona ntongu, ii nkwona iruiriri. Nkunguru yamenya ichacha wende aguma, urokarukagu. Nwani umunorere. Kabwe gakwa kamurukaruka, ii, na tukuuga tumunyanya. Tiga, tiga kuuga uguo. Ikwa turi. Amwira, "Ai, twitie gwe. Twitie. Tuthi." Kabwe gakwa kamurukaruka, gakauma kangi kega monyo. Ii ndogwa rwarani, tutu. Ii ndogwa gitanda mbogoni, tibi. Ii ndogwa rujini, una gugu, nwiji muntu agwite rujini ationokaga. Ntae na ngono ciatwikira kui. Indi kambwireni antu betu, ri tukurutha untu. Turothage untu bwa bwina heshima, ta bubu, kajugu karuthire kaingiurukie mwingo riku ii, kauraga Chimba. Ii. Nuntu ika, Chimba ni akagitie mbi ikira. Wow. Ukwigua? Ii. Ni umbitagwa Nation Mugao kana Mugao gwa Ntankandikwa Kimothonta Ruchungwa nta Kitharari wa mwiri gwa Nyaga. Kangata. Na ini uu ndagitari wa mite chamba. Ni unkundagia gikundi giki giakwa. Kangata, ndagwa. Kangata. Na no ni umbitagwa Kangata Murumwa Mwanki. Oh, ii. Na ndi nkurumu. Na no gwe Marete, woju. Wow. Woju bukwaria nwe, ii, mariitwa makwa Mugao. Mugao. Kutanwa, ndatanwa, ndetwa Marete. Marete. Ndathi kanijani, ndabatithua, ndetwa Nation Mugao. Ii twaina itheru, ndetwa Kangata. Wewe. Kwigua? Ii, nkinwa na ibaba. Bauga, "Ii, Kanga, ii, Kangata, Murumwa Mwanki, kwi bantu ndoriri." Wow, wow, wow. Beautiful. Nandi ankejera ndawa ya giko. Ii. Ii, igego. Ii. Nkura kuria wene. Ii. Ukugweta mabutha. Okay. Ira nwe kuruta ngugi. Thank you so much, Kawikorogodo twagonerwa i Mugao. Mugao, Mugao ina. Ii, Kanga, ii, Kangata, Murumwa Mwanki. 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 Warega kunjuriria na gutibi uba ugi. Uba ugi bai. Thank you so much. Thank you so much.